Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál rejista kazu burla besik 300 iha tinan 2024 to'o 2025. Xefe investigadór José Maria da Silva hateten, husi tinan 2024 to'o tinan 2025 ne'e, Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál simu ona keixa husi sidadaun sira besik 300 ne'ebé sai vítima ba kazu bosok liuhusi negósiu online ka burla iha rede sosiál Facebook no WhatsApp. Informasaun ou sidadaun sira barak mak mai hato'o informasaun ou halo keixa kona-ba situasaun balu ne'ebé preenxe ba krime burla agravada nian. Burla agravada ida ne'ebé utilizasaun média sosiál, média sosiál, média online sira-ne'e hodi halo burla ba ita-nia sidadaun sira. Barak mak sai vítima ba situasaun ida-ne'e. Barak liu mak mai husi média online sira hanesan Facebook, sira utiliza mós númeru WhatsApp hodi konvense ema, hodi halo burla ba ema. Ita-nia sidadaun sira barak loos ne'ebé ladún iha koñesimentu di'ak ba iha utilizasaun média sosiál no média online sira-ne'e, entaun frájil, ho ita-nia frajilidade ema bele halo burla ba iha ita-nia sidadaun sira. Dala barak sira manda tiha osan ne'e ba ema, mais sein koñese ema ne'e, sein hatene ema ne'e. Ida ne'ebé sira hatene mak liuhusi identidade média sosiál nian ne'e. Identidade ida-ne'e sira hatene, mais la iha, dala barak kan ID sira-ne'e fake account. Entaun sira hodi tenta, hodi konvense de'it ema, sira utiliza ema koñesidu balun ninia ID, ema koñesidu balun ninia naran, entaun hodi konvense. Entaun halo ita-nia sidadaun sira-ne'e fiar duni. Sasán sira ida-ne'e mak akontese barak i ita simu informasaun barak. Agora ita lakohi para ita-nia sidadaun sira-ne'e kontinua loron ba oin, loron ba oin, kontinua sai vítima ba sasán sira hanesan ne'e. José da Silva hateten kazu ne'e akontese dala barak ona, no akontese iha sosiedade Timor-Leste, tanba ne'e maka atu prevene kazu ne'e, PCIC husu ba sidadaun sira atu labele monu ba manobra oioin liuhusi utilizasaun sosiál média. Entaun, ita husu ba públiku para atensaun ho sasán sira hanesan ne'e. Agora, maluk timoroan sira ne'ebé iha estranjeiru, ne'ebé servisu iha rai-liur, ita-boot sira mós atensaun ho sasán sira-ne'e, tanba ita-boot sira bele halo kontaktu ho ema sira-ne'e, no fim ita-boot sira bele halo transferénsia ba ema sira-ne'e, mais no fim sasán sira-ne'e, sira la haruka mai iha Timor, la haruka ba ita-boot sira. Iha kinta ne'e, sidadaun feto ida husi Munisípiu Ermera hato'o keixa iha ekipa prevensaun PCIC nian, tanba ema deskoñesidu bosok hodi haruka osan ho montante boot, no vítima tenke lakon osan ho montante rihun sanulu resin atu sosa karreta liuhusi online média sosiál, maibé osan sira-ne'e haruka hotu tiha bá, sasán la mai. Notísia ne'e fó sai iha GMN, vítima rasik rejeita atu fó komentáriu. Ekipa kobertura, GMN.